ngusang ning wating ulang uning wayat kacaraka angrawis. Ngulwewe ora cetuaking ngedawang banyu. Ngunsung wirwanu kawuk. awone karo Teka sing kiamat tambah. Liang paidepané déwék lamunan kalayané lantas sajoya. Nicén tingalana ya. Mén lantas déwék dini di jagat Kapal raosang ngaturang ayah, béh. Yén raosang penyapané jeg luar biasa. Ibu PKK né dini makejang merangkap. Suud ngigel rejang renteng, nabdabang bebantenan, tuh. Suud nabdabang bebantenan. Ngabaang lantas pragina né kopi. Amat ya gaén ibu PKK dini. Tuh, né ngawinang angob. Mara lantas ka dini sanggra lu kén pak panitiané né mabaju putih-putih né ganteng, tuh. Om Swastiastu, Pak Pragina, kéto ciang mara ka dini. Ngiring, ngiring, ngiring melinggih dumun, kangiang genah. Konyang teka jeg praginané begalanan kopi teka, amat ya penyanggra semetoné dini. Tuh, né ngawinang angob. Kéwala déwék berpikir, yén amoné kajalan karya yadnya né, maan ya ibu-ibu né ka salon? Tuh. Niki jam kuda ka salon ibu-ibu né niki? Paling sing nang jam 12 lemah ka salon. Ané sing idang ka salon didian nu jumah. Né nu nganget yéh, né masang sanggul kéto mirib. Bisa mapupur asibak, bisa mapupur. Kéwala puniki cuacané agak kénten niki, agak panes, betén taringé kénten. Nggih, betén taringé meneng. Malih bos yén bes tebel nyanan pupuré, keni peluh anyud nyanan pupuré. Ngrolwekan ikang puri. Nganguncur. Guwara Dejnandi. Né jani lantas raosang déwék, adané lantas di jagat Bedahulu raosang. Bumi landuh gemah ripah loh jinawi, asing tinandur mupu kéto. Kéto jagaté dini di Bedahulu raosang. Nicén tingalana ya. Sawiréh i déwék ngiring raris. Sapamargan Ida, sugra mangdané titiang nénten keni kacakra antuk wibawan Ida. Ida mapuspata Sang Prabu Sri Udayana Warmadéwa. Yén indik kawibawan Ida, sing ja nyandang lakar raosang buin. Nicén tingalana ya. Sawiréh Ida nglarang sané kabaos panca stiti darmeng prabu. Mawinan panjak-panjaké dini di Bedahulu subakti ring linggih Ida, kénten taler Ida suéca ring panjaké sami. Kéwala mungkin di liangé ada masih sebeté. Awinan rwa bhinéda di jagaté sing dadi palas, nicén ngrana yang sebeté. Inget lantas i déwék, duké sané riin, duké sané suba léwat. Kudang sékta mirib ada di Bali, pitung sékta ada di Bali. Kemudian déwék ngemél-mél padidi, né paling melah I Ketut Kartala kaukin pang ada ngajak magenu wirasa kénkén perjalanané uling pidan dini ngayah di Bedahulu. Tut. Tut. Oh. Lé welas, ah. Ah. Pang matata titi. Mula inan gending. Kanti ampehang angin gending. Nén malu, Beli. Mén kénkén? Cang harus adéng-adéng pesu. Kal ci adéng-adéng orang ci pesu, kénkén? Né raab warung bes éndép. Iya. Né, Bu, panitiané sing koordinasi. Pang sing sangkét raab gelungané. Untuk kan banjir sunaé. Né, boh, raga Beli, mai apa kadén Beli? Raga Beli kal ci bisa ngraosang begitu? Buat tawang kéné raab éndép to, nah dini ngoyong nah. Oh, gitu. Ah, uda Beli panitia, nak raga masih Beli, raga. Buat tawang kéné raabé, matur ring Ida panitia. Mén kénkén? Puniki raab, tiang nak landung-landung, pang sing sangkét raab duur tiang. Ten wénten genah sané tiosan, kéto nak matur nah. Tunian bénsik, Tut. Mén kénkén? Beli milih kamar mandi. Mén? Kadén tegeh pintu kamar mandi. Maketig ya penasar, Tut. Né, boh. Beli boh sing supéksa adané. Oh, kadén nak biasa, nak kénkén ka jumah kéto kan kéto biasa ya kéto macelep. Mawinan ada raos. Kénkén raos itu? Di mana tanah dipijak, di sana langit dijunjung, ada nak kéto raos. Oh, kéto. Oh. Nak buat tawang ukur bani pesu jani. Oh, bani. Oh, nah, adéng-adéng. Ngerah nek inis. Sujatiné mabinaya wa. Sujatiné niya wa. Tungat. Awak ambil seledét to. Seledét apa to? Untung sing ada punyan nyuh dini. Kal ci raosang untung sing ada punyan nyuh? Yan ada punyan nyuh dini, ulian seledét cang ulung telah buah nyuhé. Ulung buah. Ah, awinan menék seledété. Oh, kéto. Yan ka samping seledété, padalem ibu-ibu PKK jatuh cinta ajak cang. Kadén ibu PKK kan kadén beli ka salon. Sing ibu PKK dén ka salon. Cang ayah main ka Kapal nak ka salon malu. Oh, ka salon. Oh. Ka kuayak di situ. Ngudiang ka salon tawang beli? Ngudiang ka salon? Cang buluh ditu. Iya. Semang harus bersih-bersih malu di salon, sing ada potong gaji tawang. Oh kéto, kadén nak facial ka salon. Nah, lindar malu kalangan. Mai mani maan sing melindar, Beli, ni. Mani melindar tabrak motor, Beli, ni. Né, Bu. Saru tikeh ya aspalé. Tadi kita? Ngono. Tikeh sibak, aspal sibak. Né, Bu, sedia beli tikeh. Awinan beli nak angob kén semetoné dini. Awinan? Ngidang, apa adané, ngidang nyetop kéné jalan raya, anggén karya, amat sakti semetoné dini. To ngawinang angob. Nak mula kéto, Beli. Ya, lubang barak lé kadén permata. Ternyata nak anu né. Ternyata, apa adané, garis jalan. Pengaman. Siap. Malu kan samut selinggih kan di Bangli to. Né bé madan, apa adan, raosang beli, apa mawinan ngidang iraga nyetop jalan. Né mawinan? Né madan kegiatan adat, né madan kegiatan budaya kelawan agama. Mawinan makejang pang saja pada nawang alit-alit. Mungkin budaya, agama kelawan adat iraga di Bali. Né patut, né patut tekekang jani budaya agama, sing kéto? Awinan pang sing tinggal kenangan yang budaya raga, sing kéto? Kan masang kerawuh. Gita nertya wéda suci. Teka kerawuh wéda nertya suci. Asing-asing balé banjar, asing-asing wantilan. Asing-asing balé banjar, wantilan. Makejang mapayas. Asing mapayas, lindar-lindar saja. Ngalih umbul-umbul. Umbul-umbul. Pajeng. Ada pajeng. Kober. Kober, Bu. Gita nertya. Ada lantas gita nertya, itu. Gita to nak makidung. Makidung, carané jani dingehang. Oh, makakawin, pesantian kabaos. Nertya to sing ja ada lén ané madan igel-igelan, gerak. Rejang Déwa, Baris Gedé, Topéng, Wayang Anak. Awinan ada rejang, cara jani né ada. Nyangra, kayu nyangra, payau darah. Nyangra, raris, petirtané dini, di dapatané di pura, sing kéto? Weda Sruti. Ada lantas Weda kelawaning Sruti. Pangastawan Ida Sang Maraga Sulinggih. Ngatepang wahya kelawaning adhyatmika, ngatepang niskala kelawaning sekala. Awinan nuur pedanda cara jani, pang sida atep sekala kelawaning niskala, sing kéto? Nah, Beli, anu Beli kelawan icang dini di Bedaulu. Ngiring kadi sapamargin Ida Sang Prabu Sri Udayana. Wah. Uga raos Beliné ituné. Modéren. Pitu liun sékta di Bali, méwéh Ida ngajegang. Méwéh baas kaliunan sékta. Dini ada kayun Ida Betara Dalem Agung, Ida Sang Prabu. Nedunang Sang Maraga Wikan. Sang Maraga Wikan. Mawiwit uli di tanah Jawa. Ida mapesengan. Ida mapesengan Sri Empu Kuturan. Nah. Sapangrauh Ida Empu Kuturan ento. Rauh raris ring jagat Bali. Sikiang sékta-sékta ento. Kejang kepang apa adané nah, pitu sékta ento dadi sik. Sami kayang jani ané kabaos konsép Trimurti. Oh, awinan ada cara jani ené konsép Trimurti. Apa adané, di désa adat ané kabaos Kahyangan Tiga. Ia, aliang di désa adat ada Kahyangan Tiga. Pura Désa. Ada Pura Désa. Pura Puseh. Puseh. Pura Dalem. Kelawaning Pura Dalem. Mawinan pang tawang Beli gunan Kahyangan Tiga, kéngkén? Kéngkén gunan Kahyangan Tiga? Yan jani, yan ada perebat, jak miyegan di masyarakat. Yan ada kéné miyegan, uug di masyarakat. Ka Pura Désa lakuné lan nunas ica ring Ida Sang Hyang Brahma. Mapan Ida Sang Brahma pun pedih. Ring Pura Désa ngastiti. Mapan saktin Ida Betara Sang Hyang Saraswati. Awinan yén ada perebat miyegan di masyarakat ka Pura Désa lakuné ngastiti. Yén ada perebat ka Pura Désa beneh lakuné ngastiti. Yén kekeringan gumi. Wah, kekeringan guminé, kekeringan. Ka Pura Puseh lakuné, mapan Ida Sang Hyang Wisnu malinggih. Ka Pura Puseh lakuné ngastiti, sing kéto? Oh, yén ada sasab gering, penyakit, gelem masyarakat, gelem panyak-panyak ajak. Ring pura sakit. Ka Pura Dalem lakuné lan. Mapan saktin Ida Betara Siwa, nunas nugraha ring Ida Betari Durga. Mapan Ida Betari Durga, Durga nga danda. Durga nga danda. Mawinan Ida Betari Durga ané lakar mapidanda krama makejang ané sing inget, ané sing inget. Ida né wenang mapidanda, sing kéto? Awinan Ida Betari Durga ané mapidanda krama ané males, sing kén mayadnya, ané sing kén ngaturang apa adané bakti. Ida Betari Durga sané mapidanda. Lantas kita pian aliang ka perumahan lantas, Tut. Konsép Empu Kuturan ento ada lantas merajan rong. Aduh. Tengen bapanta, ibunta di tengah, raganta. Kan kéto. Awinan jani ada lantas ené. Ngiring ento. Nah, pang sing ulian Beli, ulian icang. Aduh. Majanggelan papidabdab Ida Betara Dalem Agung, Ida Sang Prabu. Kéngkén jani pidabdab Ida? Lan ngastiti jalan Ida sawiréh wus Ida jangkep lantas sékta Ida. Mapan suba para prajana, para tanda mantri sampun napak sami, sampun medal Ida Betara Dalem Agung. Nah, dabdabang, Beli, dabdabang. Dabdabang, dabdabang.